Ibá uggúa botol, ibár maá zudi faní rakíle fanír botol hoibó, ibár maá zudi tel rakíle telor botol hoibó, ibár maá zudi siní rakíle sinir botol hoibó, ibár maá zudi wail rakó wailor botol hoibó, ibár maá zudi balu rakó balur botol hoibó, ibár maá zudi soil rakó soilor botol hoibó. Ekón laif hoóde hénnan maincór héndikka. Tuñí zudi tuáñr bútore zudi elóm gólai dói tákile tuáñre maistor dhakibóu. Tuñí zudi sura buddí gólai dói tákile tuáñre sur dhakibóu. Tuñí zudi dhañhati buddí gólai dói tákile tuáñre dhañhat dhakibóu. Aró héndikka de asé dhoilla bodhoilla ziníc ókkol asé, tuñí ziyán góló tuáñre yían dhakibóu de. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya de asé onoráre aññí kissú de asé laifór profícenor babote hotá hoiyúm. Profícen hoóde ki? Yían de asé aziya onoráre cuáis gorí diyúm aññí. Ar profícen keéngorí cuáis goríba onorá? Tuñí zudi sur ódde tákile tuáñttú sur gorí adot asé, sur baade ar kissú gorí nofaró, oinno dhilla gorí failleyó de asé tuáñr sur hoóde nan de asé cámme. Sur hoóde nan de asé tuáñr profícen. Tuñí de asé oinno dhilla hamó goró, kintu de asé fonná foróde, fuaindóre fonná cíkóde hénnan de asé tuáñr profícen. Yían de asé tuñí hámica gorát tákode. Oinno ham nogoillé faró tuñí, yían nogoillé nofaró. Yíanoré hoóde tuáñr profícen, tuáñrgán maistori profícen. Zuicce tuñí zudi dhañhati goródde tákile tuáñrgán dhañhati profícen. Tuñí zudi fonná foijjé dói tákile tuñí maistor bonibá de, tuñí zudi sura buddí gólai dói tákile sur bonibá de, tuñí zudi dhañhati buddí dhúkaile dhañhat bonibá de. Héndikka de asé dhoilla bodhoilla de asé profícen ókkol asé. Ekón tuñí buzó tuáñttú honnán dorhar de. Zeén niki fanír botolor maá de faní rakíle fanír botol de. Fanír botol híbar maá zudi tel rakíle maincé telor botol dhakibóu de. Ekón tuñí zudi maistor ódde tákile tuáñr matár maá zudi sura buddí lakódde tákile tuáñre maistor dhaka zaibo né náki sur dhaka zaibo? Tuáñr matár maá zudi dhañhati buddí lakódde tákile tuáñre ki maistor dhaka zaibo náki sur dhaka zaibo? Hétolla bóli tuáñr foriso tuñí muké diba de noó. Maincé de asé tuáñr ar e aiccóng dekíyaré de asé buzí faribóu, tuáñre honnán man dóri eré dhakibóu de. Tuáñttú hoó noforibóu aññí maistor, aññí dhaktor, aññí sur, aññí dhañhait. Yían de asé tuáñttú hoó noforibóu. Maincé de asé tuáñr ar e aiccóng dekíyaré de asé maincé ót faibóu de. Ekón tuñí buzó tuáñttú honnán dorhar de laifór maá de. Ekón ki soledde laifór maá de. Maincé honnánoré rispekt goré de, ijjot goré de, yían tuñí bála gorí zano. Kintu ijjotor bútore yó dui kisím ijjot asé. Uggúa de asé dhoror ijjot, ar uggúa de asé ijjotor ijjot. Ijjotor ijjot hoóde ki oré héen hoilé, tuñí de asé uggúa maistor, tuáñre de asé emné maincé ki dibou? Ijjot dibou. Tuñí zudi maincóre dómki do, moré ijjot goró, tuáñre zudi ekkebaré gorom gorí hotá hoilé de asé tuñí gar uzu zo, tuáñr loi tuita matilé foijjonto tuñí gar uzu zo. Yían zudi maincé dhoñraiyaré zudi tuáñre ijjot dedde ói tákile yían hoóde dhañhati ijjot. Tuñí de asé pawar daháiyaré ijjot loódde héndikka ói zaibói. Hétolla bóli tuáñr profícen, profícen hoóde nan bicí dorhar. Tuáñr laifór maá tuñí ekkán profícen banó, ziyán niki komíunitiye fosón goré, fura duniyaye fosón goré, héndilla ekkáta tuñí profícen banó. Ei ze profícen nane tuáñr góró sola ar tuáñr yó sola. Tuñí endikka profícen nocíkko, óitoba profícen yíanor zoriya tuáñr bodnam óibo, profícen yíanor zoriya tuáñr laif háraf ói zaibói, héndilla profícen tuáñttú banaibár honó dorhar nái. Tuñí profícen cuáis goríbar cómot honó ottór mazé búl nogoijjó. Profícen hoóde nan fottí ekzonottú lage. Óitoba tuñí meçi haçi kuac asé, tuñí oinno hamottún aró espart meçi haçar mazé, yían tuáñr profícen. Tuñí oinno hamottún aró fuaindóre fonná dahár mazé espart, yían óilde tuáñr profícen. Tuñí oinno hazottún aró dhaktori gorár mazé espart, yían tuáñr profícen. Héndilla asé fottí ekzonottú asé ekkán ekkán profícen táke. Óitoba kintú tuñí uggúa mehésus gorí soó tuáñr profícen ki, tuñí has honár mazé espart. Tuñí zudi vídiyo banár mazé espart ódde tákile yían tuáñr profícen. Tuñí zudi duan gorár mazé, síp uorár mazé zudi espart ói tákile yían tuáñr profícen. Hétolla bóli profícen basár mazé honóttu búl nogoríba. Ar de asé mor vídiyo zudi bála lage dói tákile mor vídiyo uare uggúa céar diba. Ar de asé dhiskripcónor mazé mor yutub cénelor link gán dim, onorá zaiyaré yutub cénel uá saibói, ziín niki mor hás folowar asó. Mui de asé notun yutub cénel kúilam, híbar mazé de asé aijjó goró noó. Onorá zaiyaré zudi sapot goródde tákile Allar rahmote mui aró boóut dhílla konten ókkol toiyari gorí farim onorár bólla loiyaré. Toi molla ekká dua goríba, ar de asé mor dua yó onorár hañsé hámica asé. Assalamu alaikum wa rahmatullah.